دادے اللہ نا پن ئے لکھارہ، پدا داخسو کسان کور ئس خلکرہ۔ کسان کور انتکہ؟ کسان کور دادے کہ برکت کے، پدا خراس نا مون ٹی تہ لڈ ئس تخارہ۔ ہرا ٹائما کہ تریشل مریک، گڑا غلہ نا انت ئس کہ حصہ مالک نا ارے، او تینا مالک ئے دیک، اودے بٹائی پارہ۔ اچھا۔ ہرا کہ لاب کیک، اودے لائیگر پارہ۔ جی۔ پائے خولم نا ثواب اٹ شنز دیر اس کنیک، دیر کنیک، دادے انت ئسیک پارہ؟ خولم نا ثواب اٹ پائے شنز دیر کنیک، داسہ دادے خنسہ۔ اے وخت آ کہ ارے ننا پیرنگ آک پارہ کہ یخ مسنے، دچان تو وخت آ لاب کرینو، پائے مطلب ساہ نا کہ ارے پولی ء کہ ارے مطلب او ڈکانے، یخ مسنے، برف کرینے۔ بناء رب العزت نا عظیم انگا پن آن۔ عزت مند آ ہروکاک، نم دا ٹائما خنرے کہ ای اسہ خولم اسے ٹی بسنٹ، غلہ اسے ٹی کہ دا ٹائما اسہ ننا مہربان اس کرے، لاب کننگ ٹی بنگرے، لاب و لائی نا تو بنگرے، اینو ارفنہ خواجہ غان کہ لاب و لائی انت اس مریک۔ محترم پن نما؟ کنا پن پیر جان ء۔ پیر جان۔ پیر جان۔ اچھا، خولم نا لاب مننگ ٹی ء؟ جی ہو، خولم نا لاب مننگ ٹی ہندا شروع ء داسہ خیر ٹی۔ اچھا، دا ننا علاقہ ٹی ہندا آڑ ساوڑ ہندادے بس؟ بس ہندادے ٹیم تے پکا۔ ہندن مسنے ترونگڑ مریک، ایلو مریک، ہندا لاب آتا ٹیم ء نے۔ ہو، ہو۔ ہندن مریک دا خوشہ غاتے کترک دیک۔ کترک دیک تا؟ جی ہو۔ کترک انت سے؟ ختم کیک تا۔ ہاں۔ نیمہ نا نیمہ ختم کیک تا انتے ننا جند لاب کرینن نے۔ ہو۔ ہرا ٹیم اسے آ ہسکہ دا سا کریسن، اسہ حصہ تے، تولن ہندا کاریم کیسہ گپ ہم کرسا کینہ۔ اسہ حصہ تے پورا دنپا درے، نے خدا نیکیت تے ترونگڑ۔ اچھا۔ بنگس نے۔ او کہ دنپا لاب و لذت دنپا ہمودے لاب اٹی بریک نے۔ بنگس نے۔ او ہو ہو۔ ہا دن دا حال احوال آکو۔ جی۔ اچھا، دا ننا علاقہ نا غلہ ہم ارے، دانا بارے ٹی؟ دانا علاقہ غلہ بھاز مشہور ء۔ اچھا۔ علاقہ سے تینا خبر ء نے۔ جی۔ بنگس نے، ہرا کہ قلات نا غلہ ء نے۔ ہاؤ۔ مشہور غلہ سے۔ مشہور ء۔ اچھا، ہاؤ۔ داکا تولن مچہ گپ کین گڑا کاریم کرک۔ جیو۔ جیو۔ او، دا غلہ نی پاس مشہور ء، ہاں؟ مشہور، بالکل مشہور ء۔ اچھا، دافتا کہ مچ کیرے، دا بڈ اس کیرے دا انت پارہ؟ دادے نن پولی پانہ تے۔ پولی؟ جیو۔ دا ہر جاگہ نا اسہ رواج اسے۔ اچھا، باہو پارہ۔ دا داسہ باہو پارہ تے، نن پولی پانہ تے۔ اچھا، دا اٹ وخت اٹ تیار مریک؟ دا بس شش تو اٹ تیار مریک۔ شش تو ٹی تیار مریک۔ دیر دا بھاز کنیک کم کنیک؟ دیر ہرا کہ نے خدا نیکیت تے گب اٹ بریک نے دانہ ٹی، اوڑے گڑا دیر ایتے ٹائٹ۔ اوڑے ٹائٹ دیر ایتے تے۔ او دانہ ء ڈلیم کیک، بسفک، پکا کیک۔ واہ۔ بنگس نے؟ ہاؤ۔ دا ہندن ارے کہ خنسہ، او کہ ارے بریک تینا دانہ ٹی دیر اف تے ولا کائک پوچ مریک۔ اچھا۔ تجکی ہم مریک؟ تجکی ہمو مریک کہ نے خدا نیکیت تے ہرا کہ پھر مریک نمبغ آن۔ ہاؤ۔ اودے پارہ تجکی۔ داڑے؟ نہ، نہ، دادے کہ ہرا ٹائما پھر خلیک نے، ہاں۔ پھر خلیک تے او نمبغ آن کائک ختم مریک، تجکی مریک۔ اچھا۔ اچھا، دا گند کیک نے۔ او۔ ہر علاقہ نا جتائی۔ داسہ ہرا وڈ ئنا غلہ ء او جتائی۔ او۔ قلات نا جتائی۔ او، او۔ ہر علاقہ نا فرق بریکک۔ او۔ کپوتو نا جتائی۔ داتا تو خوشہ پارہ۔ جی ہو۔ دا شیف ء انت پارہ؟ اینگ بوبلک پارہ تے۔ بوبلک؟ بوبلک آکو تے۔ اچھا، دا بھاز آتا خنن ہندن لوچ و دا انت سے آ؟ لوچ و دا چکاک کنیرہ نے۔ اچھا، چکاک ایٹی او برک۔ او، اچھا، دافتے ولا جتا جتا بڈ تفینہ تا نے۔ ولا دا تے ڈلائی کروئی آ اسہ جاگہ مچ کروئی تا۔ اچھا، اسہ جاگہ نا مچ بس انت پارے، پن اس تے پارہ پاپس؟ جوان کیرہ تے۔ ہاں؟ جوان۔ جوان کیرہ تے، بھلو جوان اس کیرہ تے نے۔ واہ۔ جیو۔ ولا۔ جوان کہ مسک، ولا خواجہ ایکا بروتا تینا ریس ایتکا تے کہ تریشل ء نے۔ اچھا، بس گڑا مالک؟ خانس مالک، ہاؤ۔ ہاں۔ اڑے، پن نا دیر مسوت دا۔ ہے نعمت اللہ نسواری پن ایت خنسہ۔ اچھا۔ ہاؤ۔ دا گڑا برو دا، ناز کیک۔ دا گڑا تے کنتا تے۔ دا ولا ہتوئے تریشل ء، مزو تے مچ کروئے، داڑے تریشل غلہ ء مچ کروئے، ہندن مروئے، امبل ء خنس بس، ہیتی مفروئے، ٹیڑ مفروئے۔ واہ، واہ، واہ۔ اللہ گڑا دا گوبٹ والا ہیتاک چٹار چا؟ گوبٹ والا چٹار، او اچا تا ٹیم اسکو ہنار چٹار۔ اچا تا او انتا تا خراس تا؟ خراس تا او چٹارک۔ اچھا۔ تو گوبٹ ننا مخلوق ء دا پاک انت پیشن ہم بھازا کرک، بھازا خنتنو تا، دا پوسکن آ ورناک گوبٹ انت ء پارہ؟ دا تے پاسہ غریب آ خنتنو دا۔ نہ تو داسہ نی پوہ کتا کہ گوبٹ انت ءِ پارہ؟ گوبٹ اولا اسکہ ننا جند خنسہ اچاک اسرہ، چھپر جوڑ کرینہ نہ۔ ہنانہ مش تان بھلا بھلا یا ایلوک افس آغوداک۔ آغود انت سے؟ آغود دننو بھلو پاٹ اسے نے۔ پاٹ اسے، اچھا۔ داتان ایسنہ، داڑے خلانہ، ولا جوڑ کرینہ، توت ئنا شنگ منگ کرینہ، بھلو الوس جوڑ کرینہ، بس دادے تفینہ اُچ ئنا پد ئٹی۔ تفینہ تے بس اسٹ خیران سوار اسکہ، بس لٹ تسکہ، پھیری تسکہ تا دامون۔ دافتا زی ئٹ۔ زی ئٹ تا۔ دا ولا برسا ہنارے۔ اچھا، غلہ غاک گڑا پیش تمارے؟ غلہ، غلہ دادے برفیرہ، اسہ وار ایلو کریرہ، ولا تھل جوڑ کریرہ تے۔ تھل آن پد ولا بش تسرہ، پوگے جتا کریرہ، غلہ ئے جتا کریرہ۔ واہ۔ ہنگس نے؟ اچھا۔ داسہ پوگانو ولا جتا او کاریم ہلیک بندغ؟ پوگانو او جتا او مسئلہ مریک، خنسہ کس ڈگی تیک تینا دیک، کس کہ ارے ہندن ارے کاٹن جوڑ کیرہ، دا خنسہ کراچی آ کشرہ تا۔ کاٹن تو ہنداڑان جوڑ مریک۔ دا صوف تیک بننگ ٹی۔ ہاؤ، ہاؤ، ڈبہ غاک۔ زڑدلو تیک بننگ ٹی۔ ہاؤ، کاغذ والا ڈبہ غاک۔ ہنگس؟ اچھا، اچھا۔ جی۔ پائے خولم نا ثواب اٹ شنز دیر اس کنیک، دیر کنیک، دادے انت اسیک پارے؟ خولم نا ثواب اٹ پائے شنز دیر کنیک، داسہ دادے خنسہ، خولم ہنا تیار مسک، دادے خرنے خولم نا ثواب اٹی دیر کنگنے، داخس بسنے۔ ہاں، دا بوچ ئے خنسہ تے۔ بوچ ئے۔ او بوچاکو، او بوچاکو، دن پا خولم نا ثواب اٹ ہم دیر کنگنو، خرن مسنو۔ اچھا، اچھا۔ بس جوان انگا بندغ نا ثواب اٹ کرے، بیکار ہم چلینگک پین۔ چلینگک۔ سیف بھائی، نی دا پا لاب اور بٹائی، دافتے ٹی انت فرق ارے؟ آغا جان، دا دہنے بٹائی مالک تو مریک، بزغر نا۔ اچھا۔ ہرا ٹائما کہ تریشل مریک، گڑا غلہ نا انت اس کہ حصہ مالک نا ارے، او تینا مالک ئے دیک، اودے بٹائی پارہ۔ اچھا، مالک تروک آتے، اچھا، بٹائی پارہ۔ ہرا کہ لاب کیک، اودے لائیگر پارہ۔ اچھا۔ لائیگر ہمودے پارہ کہ مثال داڑے ای شاغانٹ شش گونی۔ جیو۔ او کہ لاب کرے، دادے چٹفے، مچ کیک تہ، ای تریشل خلیوہ تہ، اودے شش گونی غلہ ایتیوہ۔ اچھا۔ شش گونی اودے غلہ ای ایتیوہ۔ بس اندا اخس کہ مسر شش گونی یا نہ، ہندن حساب اسے شش گونی؟ تو انت اس کہ آغا جان داڑے بج شاغنگک۔ دسنگ نا ٹائما اخس کہ نی بج شاغسہ، ہموخس اودے۔ لائیگر کہ ارے پدا ہمو بج آتے ہرفک۔ او پیسہ ہرفپک۔ اچھا۔ او ناڑے دیک، دادے پارہ ناڑ۔ اچھا۔ دا ناڑے تہ۔ او ناڑے تینا دیک، داٹی خنسہ غلہ ارے، دا اونا میڷ تے کہ حیوان تے کہ جوان ءِ، او مچہ طاقتور کیک تہ۔ او ناڑے دیک، ناڑان پد کہ ارے اخس کہ غلہ اریر، او تینا غلہ غاتے دیک۔ پدا نن بٹائی کینہ گڑا مالک تو۔ واہ۔ ہو، نن انتئے کہ نن شت بزغرن۔ اچھا، شت بزغرن۔ نن داڑے خان صاحب نا شت بزغرن۔ جی ہو۔ شت بزغرن تے مطلب؟ شت بزغرن دادے کہ ڈغاک تیار ءُ، نن آبادی کینہ تا۔ ہو۔ اگہ کہ داڑے کس لٹ تفک و لٹ جوڑ کیک، اودے لٹ بزغر پارہ۔ ہو، نن کہ ارے شت بزغرن خان صاحب نا۔ ہو، تیار و ڈغارو۔ ہو۔ بس نن اوفتے آبادی کینہ، گڑا نن شت بزغرن۔ انت اس کہ خان صاحب نا حصہ ءِ، نن اونا حصہ ءِ اودے سر کینہ تے۔ عزت مند ہروکاک، دہنکہ لاب ءِ خنارے کہ لاب ئنا گپ آتے خلکن، لاب ئنا بارٹ ہیت مس، ہندن تریشر نا بارٹ ہم ہیت کریر سنگتاک ہمو ٹائما۔ تو تریشر اینو شروع ءِ، لیکن نن تو حبیب اللہ جان اسہ متکنو ننا مہربان ئس کہ او کہی لاب آتے خنانے، پیرنگ آتے آن دا لاب ئنا بارٹ کہی گپ آتے بنگنے۔ نن اوڑان ہرفینہ کہ مست تو دا کہ داسہ مشین آ تریشر آ دافتے غلہ ءِ انتے جتا کیرہ پوگے۔ جیو۔ مست امر کریرہ؟ مست سر دہن اس کہ نن بیش تے ارا خراس تفینہ نے۔ جیو۔ پدا کہ ارے بیش تے تفینہ۔ جیو۔ پدا دا سمجھہ گوبٹ کرینہ۔ جیو۔ پدا سمجھہ او بیڑس کرینہ، ولدا کہ ارے گوبٹ کرینہ، ولدا بیڑس کرینہ تا۔ او پدا اوکا پد یا ارا خراس مسرہ تفیرہ تا، مطلب جغ کریرہ تا۔ کہ ارے پدا مثال چپر اس دہن تفیرہ یا مثال دا سیم والا۔ چپر انتے پارہ خواجہ؟ داخسو سمجھہ سر ہندن ایلو اس دہن ڈنگ انت مارے چپر دا، دا فضا سیم آک تاراک ہکنگا۔ ہو۔ یا او یا داخسو کوٹور اسر۔ پدا زی آ تہ کہ ارے جر تخانے۔ پدا نا زی آ کہ ارے سوار مسنہ، ولدا دا خراس تے کہ ارے دہن چل تسنے۔ ولدا او آستہ آستہ دہن برفسہ ہناکہ تا اے وختا۔ جی۔ پدا دادے کہ ارے سمجھہ نن مچ کرینہ، میدہ کرینہ، خوڑت کرینہ، ولدا دادے کہ ارے بٹ کرینہ، ولدا کہ ارے دادے ہمشون اٹ نن کہ ہراتم تہو بسہ وا خسار تہ۔ ہمشون ہمو کہ دا انت ایلو ارے تہ۔ ارے تہ۔ دندان ارے تہ۔ پدا کہ ارے ارارہ کہ ہراتم چرک بس وا خسارہ تہ وا غلہ جتا مسکہ، ایلو مسکہ۔ ولدا کہ دا کہ خلاص مسکہ، دہن کٹل بسکہ، ولدا خراس تیا کہ ارے ارا یا اسہ خراس ئسے آ کہ ارے پدا سمجھہ دا غلہ ٹی کہ ارے اودے چل تسرہ کہ دا میدہ مرے۔ جی، جی۔ پدا دادے صفا کریرہ، ولدا دادے دانگان اینگان مچ کریرہ، دادے اللہ نا پن ئے لکھارہ، پدا داخسو کسان کور ئس خلکرہ۔ کسان کور انتکہ؟ کسان کور دادے کہ برکت کے، پدا خراس نا مون ٹی تہ لڈ ئس تخارہ برکت کے۔ داسہ ہمو وخت آک افس، داسہ پدا تریشل آک او، ایکا دا ہلسہ داکا داغسہ، دا ہمو برکت آک افس، گڑاک افس۔ بھلو ہیت اس کریس۔ اسہ گپ اس پین، پیرنگ آک انت پارہ پائے، قلات ٹی دا لاب و لڑزہ انت کہ پارہ؟ دا سارے وخت آ کہ ارے ننا پیرنگ آک پارہ کہ یخ مسنے، دیچان تو وخت آ لاب کرینو، پائے مطلب ساہ نا کہ ارے پولی ءِ کہ ارے مطلب او ڈکانے، یخ مسنے، برف کرینے زیہا تے۔ ہمو داسہ وخت آک افس، گڑاک افس، اے وخت آ ہندن یخ مسنے۔ اچھا، بھاز۔ او برف کہ مسنے ولدا بسنو دا گڑا؟ پدا او پارینو تہ کہ لاب و لڑزہ کہ ارے یخ مسنے، سمجھو برف کرینے۔ اچھا، ایلو دے بسنو کہ لاب ہم کرینو، لڑزانو کہ؟ لڑزانو، مطلب برف کرینے زیہا تہ، مطلب پولی ءِ تہ ڈکانے۔ او تے پولی ءِ ڈکانے، ولدا مخلوق بسنے لڑزہ و لاب اس جا مسنو پین۔ تو او لاب و لڑزہ پاریرہ تہ کہ یخ مسنے۔ ہاں، اچھا، وخت اس کہ ارے حبیب اللہ جان، ہندن ہنانے تریشر کہ جاگہ اس لڑزانے یخ کنے؟ یارہ ننے آغا ہفت سال اس مرو، ہربوئی ٹی یخ اس تہ زی ئسے آ ہنان لڑزانہ، ایماندار کوٹ بینانہ۔ یخ اسک۔ یخ اس، ہاں۔ بھاز یخ اس۔ 7 سال اس، او داسہ تو، داسہ ہم یخ مرو، مطلب اے وخت آ بھاز۔ اے وخت نا نن ہنان، مثال ءِ دا ہربوئی آ ہنان، دا صاحب اسے تو ہنان داخس برفک کریسس۔ ہاں، جیو۔ داسہ ہمو برف آک، پدا داڑے برف کریکہ نے خبرے کہ سمجھہ یا گوازی ءِ کریرہ، راسن ءِ تینا ہلکرہ، گڑات تینا ہلکرہ، نت ءِ تینا، پاٹ ءِ تینا، غوٹ ءِ بندوبست ءِ کریرہ کہ برف مرے۔ نن چنک ئسن، بیکار کہ مسرہ گڑا دا برف آتے کرارہ یا اشتی کریرہ یا گوازی ءِ کریرہ۔ داسہ بیڈی کرینس۔ ہاں، ہاں، ای کتوٹہ مطلب ایلو کریرہ، مطلب گوازی کریرہ، برف آتے کرارہ، گڑا دا برف آک دہن دیر متوسہ، توتا حساب ئس۔ ہاں، ہاں۔